Tóng shàì we pè mè nvm vchvng rìé, radio nv̀mbø̀ng shv̀ngkà kèní dvsha ngì we mòngkà kaq svng dèyaq gø tálv́m wàí, mvshǿl kà vgò kv́m vsvng rì vlǿmshìlv́m pv̀n wa lòng íe. Nøngmaq kv́m vsvng rì vlǿmshìlv́m nø kapv̀n mòngkà kèní dèta nìe wa we wál. Luka 9 tut 28 kèní 36, Mati 17 tut 1 ciq kèní 9 ciq, Marko 9 tut 2 ciq kèní 9 ciq vdóng taq shø̀ nò we mòngkà íe. Dèni dèyaq shànshér pè Yehowa Gvray kaq kv́m we rvcv́ngcè gǿ vrv̀m dvpv̀n tv́n dvgá yaq kangpè Gvrayí zílv́m mvngúlv́m èdv́naì we góng mv̀rshv̀m jórnònggùn nvng dvgùng gùngshv̀ng vlǿmshì rà vtvng nø Yesu rvgaq tø̀m vl dvgvp Kesaria Filipi shìgùng mvrùl taq dvtan yà ngà we vlǿmlv́m lvpat svng dèda mò dvgvp gvzá dvbùlv́m nøtshø̀mlv́m nvng nøngmaq basha góng yalòng nø Gvrayí shvngø̀mré svng angò rv̀ngzā shv́r mè shvzøng we bóy svng ègoì nø bòche dòdi møt daqò weó svngbal lap dø vlíng vpoá mì nø Yesu nvng muqlàng ràmø vhømlv́m cacèrì vháng ram vlàngpà dø ang shànshér we vdóngø gvzá shór we góng mv̀rshv̀m poá mìe wa nø mòngkà taq rø̄shì lú nì rv̄n gvzá nøtshø̀m nø dvbùlv́m lú nì we íe. Yayv́ng mòngkà taq shø̀ nò we nø Moshi nø ang vsvk vbat 120 nǿng vhøm ráì ke Israelrì móng nv̀msvr lappa Nebo shìgùng kèní Kanan móng svng ang vneí wa yv́ng dvzá rò dá ngí Gvrayí muqlàng svng lú bǿà we shìgùng taq góngsha dvchǿngshìá mì. Weyv́ngø ang svng kǿm yà ngà. Vrá Eliya yapè nø Gvray pè kàrvtutshú bv̀nlì ríò dvgvp gvzá dvshà we vhøm yà ngà. Ang gø vsvk vbat gvzà té ráì svrøng ráì ke Gvray kaq røtshì dø Gvrayí muqlàng nv̀mbø̀ng gàrìí màshíshaq vngvt vbun we vhøm yà ngà. Vrá kàngpè Yesu Kristu gø késhìni ang dvshà we shì we màhǿ mò dvgvp angò coqcv́n í we Piter, Yohan nvng Yaku maq shø̀ lò nø shìgùng yv́ng vjú røtshì nø vl ke ang bèlaq nø móngdv̀ng wa kvlàng lú ngì nø shorshor cvr we mv̀rshv̀m góng vpo yà ngì dvtan yà ngà. Yalòng nø rvcv́ngcèrì vpolv́m í we góng mv̀rshv̀m svng dètan yv̀ngshà we íe. Yesu lamboq coqcv́n pè làí gø angmaq ngø̀r dvgùng vl we pùngbàng vlǿmrà shór lòng muqlàng móngdàn yv́ng lún yà ngà we íe. Dèni ká mì we rvcv́ngcèrìí gø wedø í we góng vpoá mì nø lún lú ngì we svng vlǿmrà gvbā dètan yv̀ngshà. Welòng svng nøt mvcø̀n kèní kv́m ràe. Yesuí shøl bǿà we coqcv́nrì nø gvzá yøpyǿ yø̄ nø yøpyǿ dvzì weí ne gø màpoq bø̀n dvgaq mí pán vshat ráì nìnø Yesu nø prim prim shór we nvng angò rip we vsvng vní gǿ gø ang bèlaq angmaq pèlaí yv̀ng bǿà. Vsvng we gǿ ní nø kàngpè Yesu nø Yerusalem wamà taq wá dvdv́nglv́m rì dang dvmv̀n we íe wae. Wela ngí rvmøt tiqpù bung daqì weí angmaq svng dvkøq daqà. Rvmøt vdóng kèní kà shø̀n daqì nø yapè nø ngàí rvcv̀ng bv́ngà pè ngàcè pè íe. Namaq angkà ètánøng wa daqì wae. Nv̀mchv̀ng rìé, Gvrayí nøngmaq dvpvt dègǿaì we muqlàng jórnònggùn mv̀rshv̀m mvshìlv́m góng kayv́ng svng gø vlang lúnshì we góng vpolv́m dv́nkà èzíì we íe. Yalòng nø muqlàng móngdàn góng shanshér we góng vpvtlv́m lòng dvta nò we íe. Tiqni taq Etiopia koqkv́m mè Kandachi lv̀ngpv̀ngø pø̀yá pø̀nung zaqshøp í dv́ngte shvngbe rvdashú pè Bandating Unuk Etiopia vsvng pè kaq Yerusalem kèní vdè móng chø̀m svng vtv́ng ráì kè tvrà ramø gø̀mràng gàrì taq zúnshì nø kàrvtutshú Esayaí shø̀n yà ngà we kàru rvdur røò nø dí mv̄nshìe. Shanshér pvlàcèí Pilip kaq svng shvná ngò dvdø nò nø gàrì lòng svng vnvpshì dvzá rò nø a ngí røò lòng pvnàlv́m gàrì taq rú ngá mì kvn cíng bǿà nø angní kà shǿn mvbat dí mvbat wa ke tìwàng vyø̄ we tiqyv́ng tuq ráì. Etiopia unuk nø tìløp lúnlv́m rvt røtshì lú ngì. Wekvt Pilipmí ang svng vní kvt shuqshì we tìløp løpma yà ngà. Tì vdòng kèní angní búng lú ngì weó, Pilip nø shanshér pvlàcèí tv̀m vbun bǿà nø mvyv́ngshìá mì wae. Unuk Etiopia pè nø dvbù nø zv̀n dvtut gø̀mràng taq angmaq móng svng loá mì. Dvzv́r 8 tut 34 ciq kèní 40 dø ngà rø lúnshìe. Yayv́ngø Pilip yapè nø cher gø màdá ang zúnshìlv́m pà gø màvl gø̀mràng gàrì wawa v̄le. Iwe Gvrayí angò pvlàcè jórnònggùn kèní dàlv́m dø caq vmvng vlang we góng po dvzá rò nø Gvray dvgùng dvtan yà ngà we íe. Yesu ang vdè gø zan nún pung kèní rvgaq tø̀m 40 ni vl yv́ng kèní muqlàng kaq angni vhøm ráì dø tiqdvchá rvmøt tiqpù bung daqì weí vlang yà ngì dø nøngmaq shanshér vsvng rì gø wedø vlǿmshì rà góng mv̀rshv̀m lvpat svng hv̄nshìlv́m dèzá rì we íe. Hv̄nshìlv́m yùlá mì Gvray kaq nøt zømshì nø shanshér pvlàcè tvrà dí mv̄nshàí wa nø dvshatkéí we yayv́ng na ròe. Pàmvrá